Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn, ƀơi sang jơnum Nazaret, lĕ đŏk hră Isaia pô pơhiăp Adai, Yêsu Khua pơphun laĭ kơ ană plơi pla: Hrơi anai giŏng lĕ ră ƀơi tơngia ƀing gih hmư̆. Abih bang ngă gơ̆ng brơi kơ Ñu, hăng gơñu bơni kơ tum hiăp mơak hiam tơbiă mơ̆ng mơpha Ñu. Laih anŭn gơñu laĭ: Ñu ƀu djơ̆ ană Yôsep anŭn ôh hă? Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt gih amra mă hiăp pơhmutu đah mơ̆ laĭ kơ Kâo: Ơ nai jrao, pơsuaih bĕ ih pô. Tum tơlơi gơmơi hmư̆ hing jing lĕ ƀơi Kapharnaum, ngă bĕ tui anŭn dơ̆ng mơ̆n ƀơi plơi ih anai. Ñu laĭ dơ̆ng: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo sa čô pô pơhiăp Adai arăng tŭ ƀơi plơi pô. Hăng Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hmâo lu bơnai plao rơnŭk Êlia lơm rơngit krư̆ hĭ amăng 3 thŭn hăng 6 blan, jing rơpa kar biă mă ƀơi djŏp rŏng lŏn. Biă tha ƀu pơđar ôh Êlia pơ ha sa čô amăng ƀing bơnai plao anŭn, samơ̆ pơ sa čô bơnai plao ƀơi Sarepta, kual Sidôn đôč. Hmâo lu mơ̆n ƀing djơ̆ khŏng amăng Israel lơm rơnŭk Êlisa pô pơhiăp Adai, samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh amăng ƀing gơñu jing agaih, kơnơ̆ng kơ Naaman, ană čar Siri đôč. Mơ̆ng anŭn, abih bang amăng sang jơnum hơtai đĭ phĭ ruă, gơñu tơgŭ pơƀut đuaĭ Yêsu Khua pơ kar rơngiao plơi, ba Ñu nao truh pơ gleng kơdư. Ƀơi anai gơñu pơdơ̆ng lĕ plơi, min či tơlư̆ trŭn Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua găn tŏng ra gơñu hăng nao. Ơ adơi amai ayŏng met wa ơi yă čang khăp. Hrơi Khua tơm ti ƀing ta, ta hmư̆ lĕ, thâo lĕ, tơlơi Yêsu Khua Ñu pơhmư̆ brơi. Ñu laĭ: Khua Yang Adai ruah mă Ñu, pơpŭ Jua Adai brơi kơ Ñu, pơjing Ñu jing pô pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing pô, ƀing rin, ƀing mơnă, ƀing bum, ƀing pô arăng kơtư̆ juă. Yêsu Khua Ñu ngă gơ̆ng kơ Ñu lĕ, Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai, rai tŏm rĭm čô ƀing ta, čang kơ pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, pơpŭ brơi kơ ƀing ta pơ̆ng ai pơklaih biă mơ̆ng Ama Adai. Hrơi Khua anai, hiăp Khua Yang Adai tŏ tui pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn ƀing ană ƀơi plơi Nazaret, plơi Yêsu Khua pô. Ƀing gơñu tơngia ñu mơak lơm hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hmư̆ Yêsu Khua pơblang pơtô. Samơ̆ tơlơi tơnap anai, ƀing gơñu hmư̆ samơ̆ ƀu kiăng tŭ ôh. Ƀing gơñu ƀu kiăng tŭ hiăp Yêsu Khua pơtô pơblang. Ƀu kiăng tŭ pơ̆ng ai Yêsu Khua pơpŭ pơpha brơi kơ ƀing gơñu. Ñu ƀu kiăng tŭ tui tơlơi Yêsu Khua čang. Samơ̆ ƀing gơñu kiăng Yêsu Khua hiăp mă bruă tui pran kơ ñu pô. Yua anŭn, ƀing ană ƀơi Nazaret ƀu dưi čơkă tŭ hơget hơget ôh mơ̆ng Yêsu Khua. Bơ kơ Yêsu Khua, Ñu hmâo tơlơi tơnap mơ̆n. Yua kơ ƀing pô ƀơi plơi Ñu hơngah Ñu, čiăng pơdjai Ñu mơ̆n. Mơ̆ng bruă anŭn, Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ană plơi Nazaret. Hăng ta anai, Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo mơ̆n. Ñu tŭ bruă mơ̆ng Ama Adai, tui Jua Adai git gai, čiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơnuih mơnam, pơpŭ pơang ai brơi kơ ƀing pô lơi đaŏ gưt kơ Ñu, luă gŭ kơ Ñu, čơkă tŭ Ñu. Yêsu Khua Ñu yua bruă dua mơnuih, sa čô bơnai plao ƀơi Sarepta, hăng anai pô khua rai ană čar Siri Naaman. Dua gơñu ƀing ană rơngiao, samơ̆ yua kơ abih pran jua ƀing gơñu čơkă tŭ ƀing pô pơhiăp Adai anai, čơkă tŭ anai ơi Êlia hăng ơi Êlisa. Tŭ dua čô pô pơhiăp Adai anai, dŏ tom ƀing gơñu tui hiăp ƀing pô anai pơtô pơtă. Ƀing gơñu čơkă tŭ tum tơlơi ơi Êlia hăng ơi Êlisa pơtô pơtă. Yua kơ ƀing gơñu thâo krăn ƀing pô anai, ƀing pô pơala Khua Yang Adai, mă bruă tui pran Khua Yang Adai čiăng. Anŭn kah ƀing gơñu hmư̆, gơñu luă gŭ. Yua anŭn ƀing gơñu sang anŏ gơñu hmâo pơang ai. Tŭ ta anai, ta bơni bĕ kơ Ama Adai, yua kơ Ñu brơi kơ ƀing ta, ta thâo krăn, thâo đaŏ gưt, hăng tŭ Yêsu Khua dŏ tom ta. Yua kơ đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, tŭ Yêsu Khua dŏ tom, hmư̆ hiăp Ñu pơtô pơčuăt hăng ngă tui, ƀing ta hmâo lu pơang ai, hmâo pơang ai pơklaih mơ̆ng Yêsu Khua. Tum pơang ai anŭn, Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing pô lơi hmư̆ hiăp Ñu, luă gŭ kơ Ñu, tui Ñu. Anŭn kah anai ta iâu laĭ bĕ. Rơkâo Ama Adai brơi Jua Ñu rai dŏ tom rĭm čô ƀing ta, čiăng kơ Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo khăp, thâo luă gŭ kơ Yêsu Khua, hơdip tui tơlơi Ñu pơtô pơtă, ngă tui tơlơi Ñu git gai. Hăng ta iâu laĭ mơ̆n brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, čiăng kơ jai hrơi jai hmâo lu thim adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih. Hăng rơkâo Jua Adai brơi kơ hmâo thim lu adơi amai adơi ayŏng ƀing ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, khăp kơ Ñu, čơkă tŭ Ñu dŏ tom, luă gŭ kơ Ñu, hmư̆ hiăp Ñu pơtô pơtă hăng ngă tui. Ƀing ta, ta bơni bang bĕ kơ Yêsu Kristô Khua Yang ta, yua kơ lu pơang ai Ñu pơpŭ brơi kơ ƀing ta, lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Ñu, khăp kơ Ñu, luă gŭ kơ Ñu. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta hăng hmâo lu thim adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo khăp, thâo đaŏ gưt, luă gŭ kơ Yêsu Khua, hmư̆ hiăp Ñu pơtô pơtă hăng ngă tui. Amen.